Hello, bekkunore juju. Ecche video bo mor, mo first video bo dokken guri ekkan awareness dokken video obo. Te mui tomare hom, ami goro bidirettun no nigille bade, honotte no je bade amar mo poribar bor hengeri corona ami oye. Mo nijo personal experience tomar loi share gurim. Te tumiyo parile tumo song seyo, video bo jedok paro ekkena support goccho. Te video bo suru gorong. Te bego akke ole hobar sang. Ei bojor February last week ottun duri mo pubo school ja arombo gocche. Te idu ami je agede jaganot Turat Meghalayat, sidu bek normal oi jeyegoi. Gelle bojorottun duri coronar. Te manuj goda beran seran goron, indi undi jan. Assamottun bebari eni idu thon pat bejonde, goda bek normal oi jeyegoi. Zero cases oye, te school-o guroguneyo, satro guneyo school-ot ja docchon. Mo jubore bukke bade mui mo pubore school-ot nejang, sidu dinnobo bacche thangoi, te se poredi anong de normal life, corona obar agedi dokken gurinei je normal life soler. Te March majot o goda school-ot jeye. Te March majo sombak onei oi lare lare, lare lare guri onno jaganot corona second wave or goda start oye. Start onei o goda news-ot o soler, se poredittun duri ekka ekka mui bappong. Doran do je elo monanot bile di padem na no padem, hintu je school-ot di padang. Bad bagi parents-uneyo ejo song di padadon, te muiyo mo puboro hissu miss no oi para, muiyo tare di pada nejang. Te March majot mui 26 tarigot mui Assamot jeyong hono ekkan hamotte. Te se poredittun, se poredi 1 tarik April-ot mui pissongoi. Se poredi mui decide gocchonge hi mo puboreyo mui ekkunu school-ot di no padem, ar hitte bile second wave start oye already, te second wave-ot bohot ye manuj anye anye odon, aro bej danger, pollettun bej khatara guri oye. Senolai mui seni dorinei mo pubore di no padang. Bad bagi manuchun do je normal guri beradon, seradon, hono hissu restriction nei bade idu je soler, hintu mui bondo guri dong. Te se poredi ye April majottun duri jokke bondo guri dong. Te amiyo honottet no jei pera, jedok pari minimum-e hom nigilide. Mo bono school-ot jai, te do dangor manuj te nije nije precautions loi pare. Senette April majo 10-15 tarik song school jeye. Tar hoyek dino pore corona positive oye. Corona onei oi te tare do isolation-ot thene, te bad bagi goro manuchunor hissu no oi. Te gom oi jeyegoi se pore. Te May masso ette te goda corona gan, coronar second wave goda bari jeyegoi, iduyo agede jaganot do goda thik se corona case bacche. Te ami honottet hissu no, honottet bare hure no jei, gele mane bana sunibasse bajarottun bad ani oi. Seyo bej bake ma jai, mone ekko badi bolonei. Se poredi bad bagi hono hittet bare jana bek bondo gocche. Hintu mo pubo donna di toleo te je dinot baredi jei jei belle, benne belle ekka ekka bare jei jei obbet bare jai, te bad bagi indi agon te pojigun doi milegoi. Te ibet ole ami ekko guri poribar, judo hono family nei, guro nei, helibar iye nei. Te bad bagi duty goronde manuchun doi, sigun doi jei jei milegoi, hoda hoi hoi song poregoi. Te jettoman tarayo thamibar sedo thami nuare. Te hi oye, March majo 10-11 tarigottun durinei ama badi bo hoye, ei tar bile hi seba oye, ekka ekka hiye pire gorer. Te se poredi ami tare mana gocche. Mana gurine guri hoide, "No ej ama idu, tui ikkunu goro bidire no se mucche, je lage, te ami tore bare dittun hobong." Te hintu ekkan uboi no elode hi amar baredittun, goro bare Sintex bojeyede, sottun pani ani bidiredi bathroomot tho poregi sekkene. Te senotte bole ole daga pore, hintu je mask pininei ekka precaution lonei, sommegi hoyek din, se poredi ekdom total mana gocche. Jekke nahi bile hobor peye tar jor o utte, sekkettun duri tar total ekdom tare ebatte mana gocche. Te jana bondo guri dena di dino poredi mo pubo nigilegoi. Nigili nagelai no ejer, dagileyo no ejer, goda sero polla bongeloi undi dor. Te ama badi bo hi gocche, te je jai mo pubore horot guri garai anni. Sekkeneyo tar seba elo, heye pire elo, te heregan aram no elo. Se poredi te ejana ekdom bon gocche. Te mo puboyo baredi ekdom jana bondo gocche. Channelot ami tala na di thoi. Te hi oye, jidinne nahi se badi bor corona test oye, test une positive nigille, ei sidinne bennettun durinei mo pubo heye nuarer. Heye nuarer. Ekkena alocche oye, gumottun utte de, puro utteyo, tengani sulor hor, te puro leda ekkena bol pocche guri oye, heyegan ekka ekka um um oye, gorom oye. Te dinnobo sengeri ogolli jor jor guri loye, ta abe do duty jeyegoi. Te belle ta abe no at, te mare phone goraba jeyedon, ta abore bile ekkan corona kit anibatte ho, gorot test guri paribong. Te ta abe ekko corona kit belle anni, ani anai te gorot ami test gocche. Test goccheyo puro positive. Ba jekkene nahi hobor peye bile test guri garai positive nigille, amar do puro ekdom hi oye hobor no peye jani, ekdom hakkonotte puro freeze oi jeyegoi. Te se poredi ai de, alo guri thak de. Te mui hi oye hi no oye do senotte mui ekko judo guri ekko video baneyong. Se video bo judi no sele tumi sei paribagoi. Te mui hobar sangotte ole, gorottun bare no jeye bade, hengeri ama poribarbot corona an ecche. Siyen ole je amar ekkena amar duj elo, hitte bile jekke nahi ami sedokkani precautions lor, bare gere double double mask pinir, hand sanitize guri, sanitizer loge loge nejer. Se jagat barottun manuj ejon de, sigunore ami no hoi de bile hi mask dole pinno, dole mugani natto, gole dole nakkun natto, hand sanitize guri eccho. Sekkene mui seni no hong. Barottun manuj je ejon, jene nahi sweeper ejer, onno ekkan help guribatte manuj ejon, ecche electrician ejer, bele plumber ejer, sigunore hoi no jai. Te sengeri sengeri mo poboyo bare jai, ekka ukko edalo odalo gulo mile guri thai oi. Sene sengeri sengeri amar oi jeyegoi. Te ekkene ole hobar sangotte, bej guri jigune nahi adamot than, jemon nahi mo adaman ole Thojongpur, te ma dagi adaman ole Tibregat. Tibregat aro Thojongpurot ikkunu jegan nahi corona manuchunor oleyo test guribar tara lungsenottun iye doctor dagi padon ba medical team dagi padon. Te se manuchunotte ikkunu hobar sangotte ole, te thik age tumi doctor dagi nuaro ba ebar no, manuj medical team ei no thangorileyo, jekkenettun dhurinei tumi hono ekkan symptoms po, hono ekkan corona symptoms pele, ecche heye aram no pele, heye pire ole, jor jor pele, seba haj tale malen onno manuchunottun nijore nije durot goccho. Sengeri gurile hi obo? Tomar judi hamakkai o positive ole malen, te onno manuchunor hara par no obo. Se jinissan, te sengeri onno manuchun baji jebakkoi. Hitte adamot ole mui bari hobor pang, ikkunu beyo bohot buro oye, adamot thai, Tibregadot thai, te ajuyo amar buro manuj, iye, Thojongpurot age. Te mane hara medical team pebar, medical iye pebar, hara bujut gurinei doctor daru pebar hono hissu settoman subide nei. E sen olai akkottun duri precaution ole seni gom, seni gom. Te nijo judi judo manuchun durot thole malene, sen onno manuchuno hara infect no obak, sengeri tara baji jebakkoi. Te bad bagi do jeni paro, jedokkani paro, extra precaution loi lai, daru dormo hone hottoman hor pai, hor pele guriba, hor no pele hono ekkan judi tomar sin purijo doctor, nurse ba medical team-ot ham guriye thele, sigun loi tumi jogajog guri garai daru taru hei pariba. Te main jinis ole ikkunu bajanagan, hengeri bajibo, corona anottun bajibar do hissu uboi nei. Hono jone judi infect thele malen, sibe loi judi contact-ot ele malen, hamakkai eye positive oye pebo. Te esen ole bana main jinis ole nijore nije hengeri baje ragebo ba nijo manuchunore hengeri baje ragebo. Bej guri buro manuchun aro guro manuchunore, tarare baje ragana ekka gom, hittey tarar ekkena immunity low, tara ekka bol shokti hom, sen ole tarare hakkene bej guri dori pare. Onno bedi thele sigunore ekka bej guri dori pare. E se manuchun bajile obo. Te mui je bhulani gocchong, tumiyo se bhulani no goccho. Jemon nahi barottun judi onno manuj ele, tarare ekkena durot guri boja baji diba. Plus aro hat sanitize guri garai, attani sanitize guri garai, aro mask lagei lagei dole sekkene te ebatte hoyo. Ikkunu do corona somoy harore dagini hono ai bocche, bhat hagi, cha hagi, seni guribar time o ikku nei, hittey begottun age ole dorkar ole nijo health an, nijo health an gom thele, nijo heyegan gom thele sekke bad bagi te poredi tena iye hudumo loi, somajje loi gulo mile guri thei pattong. Te ettomano nei, mo video gan thum gorongor. Iyen just ekka sigon guri mo personal experience an doi, awareness dokken mui tomare mui hobor peyonge jinisano tomare hobar seyong. Te video bo gom pele ekka like do, share goccho, channel lo ekka subscribe guri do, hono ekkan bhul ole maaf goccho. Te thank you.